Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Некодӧс оз вунӧдны, некодӧс оз кольны. Они не останутся лежать в этой земле неизвестными солдатами, пропавшими без вести. Комиысь поисковикъяс вӧчисны тавося уджлы кывкӧртӧд. Быдса во оз аддзысьны. Выходи за меня. Емваын призывник поездӧ пуксьытӧдз корис нывъёртсӧ верӧс сайӧ, мый та вылӧ вочавидзис ань. А гашкӧ, мавтны чужӧмтӧ ыжман да барбарисӧн? На полное исследование одной ягоды и одного вещества уходит, наверное, где-то год. Коми наука шӧринлӧн аспирантъяс корсьӧны томмӧдчан эликсир. Коми авиатранслы ньӧбисны выль вертолёт. Кӧрт лэбач вичмис омӧслы регионсянь сьӧма отсӧг серти. Казьтыштам, сійӧс вынсьӧдісны юралысьлӧн тшӧктӧм серти. А ноябрь 16-ӧд лунӧ Россияса транспорт выставка дырйи лизингӧвӧй канму компания да Коми авиатрансӧн веськӧдлысьяс кырымалісны вертолёт сетӧм йылысь сёрнитчӧм. Как залетели? Хорошо. Без замечаний? Без. Все нормально? Ну, то есть он идет как санитарный же, да? Он оборудован под санитарный. Вертолётыс муртса петіс Казаньса заводысь, заправитчис Кировын да воис Комилӧн юркарӧ. Сы отсӧгӧн кутасны новлӧдлыны йӧзӧс да грузъяс, вӧдитчыны медик да вӧр дӧзьӧритысьяс. У нас достаточно большое количество населенных пунктов, к которым нет дорог, ну, зимники зимой, да, в основном это, конечно, только вот вертолеты. И с 17 года, с 2017 года в республике не было новых вертолетов. Ну, и если посмотреть, вы вспомните, я говорил, в 20 году рассказывал, у нас у Коми авиатранса были очень непростые времена. Был период предбанкротства, и, конечно, сегодняшний вот вертолет — это доверие Минтранса в первую очередь и к республике, и к компании. Потому что современные новые машины, конечно, компаниям, у которых не видит Минтранс России будущего, конечно, не дают новые машины. В данном случае вот нам точно это элемент доверия. Ну а для жителей республики это новый современный вертолет Ми-8 МТВ. Кыдзи пасйис юралысь, ӧні нин регион сёрнитӧ Россияса транспорт министерствокӧд, медым и водзӧ выльмӧдны вертолёт да самолётъяслысь регионса парксӧ. Локтан воын республикаса правительство мӧвпалӧ дзоньтавны да выльмӧдны нӧшта квайт вертолёт. Тӧдтӧм салдатлӧн лунӧ Сыктывкарын тупкисны память вахта. Таво Комиысь поисковикъяс уджалісны Калуга, Смоленск да Псков обласьтъясын, а нӧшта сідзжӧ Карелияын. Аддзисны да дзебисны Айму вӧсна Ыджыд тышса 396 салдатӧс. Паськыдджыка висьталас Ксения Мишарина. Декабрь 3-ӧд лунӧ став страна пасйис тӧдтӧм салдатлысь лун, мый сиӧма вошӧм да нимтӧм боечьяслы, кодъяс пуктісны ассьыс олӧм чужан му вӧсна. 56 во сайын Москваса Кремль дорын Александровскӧй садйын гуалісны тӧдтӧм салдатлысь колясъяс. В 2014 году российские поисковики 2014-ӧд воын Россияса поисковикъяс корисны пасйыны тӧдтӧм салдатлысь лун, мед видзны войнаын усьӧм боечьяс йылысь память. Та дор сувтіс Россияса президент, гажсӧ вынсьӧдісны. Тайӧ лунӧ юркарын кыпыда сиптісны память вахта. Таво аддзисны да гуалісны 396 салдатӧс, 44-ыслысь тӧдмалісны нимъяс. Комиысь корсьысьысьяс пырӧдчисны нёль экспедиция: Калужскӧй да Смоленскӧй обласьтъясын, Карелия да Псковын. Вахта нуисны Чилимдін да Ухтаысь кадетъяс. Прикоснулись к истории Великой Отечественной войны. Казьтыштім Айму вӧсна Ыджыд тыш да пуктім ыджыд пай, и миян ныв-зон тӧдӧны, кутшӧм бур делӧ вӧчӧны. Поздноево грезд, тані вӧлі ӧтувъя гу, буретш тані гуалісны боечьяслысь колясъяс. 31 салдатлысь ним тӧдмалісны архивысь. Когда прям нашли, была какая-то... Кор аддзим, шок пырысь радлім, мый найӧ оз нин кутны тӧдтӧмъясӧн куйлыны. Нӧшта полім, мый найӧ зэв дыр куйлісны сідз. Россияса корсьысян ӧтмунӧмлӧн республикаын 13 отряд, а пырӧдчӧны матӧ 150 морт. Ставнас во чӧжӧн миян поисковикъяс ветлісны 17 экспедицияӧ. Ксения Мишарина, Дарья Вологжанина, Ксения Наговонская, Эдуард Фомичев, Юрган телеканал. Емваын призывник поездӧ пуксьытӧдз корис нывъёртсӧ верӧс сайӧ. Даниил Кочнев мунӧ служитны Росгвардияӧ. Гортас оз ло быдса во. Та вӧсна шуис водзвыв корасьны. Настюш, выйди, пожалуйста. Выходи за меня. Ты согласна? Да. Она сказала. Кӧлысьсӧ том гозъялы ковмас виччысьны во, кытчӧдз Даниил оз во армияысь. Дерт, Анастасия ёна майшасьӧ, но повнысӧ нинӧмысь. Кыдзи пасйисны Росгвардиялӧн республикаса юкӧнын, солдатъясысь некод оз пырӧдчы спецоперацияӧ, ачыс Даниил кӧсйӧ служитны. Дорогие родители, не переживайте за меня. Вернувшись с армии, я стану настоящим защитником Отечества, семьи и родных и близких. Ставнас Емваысь Росгвардияӧ служитны мӧдӧдчис 160 морт. Сэтчӧ босьтісны медбуръясӧс. Обращаем внимание на наличие категории водительского удостоверения, на отсутствие каких-либо медицинских заболеваний, которые могут в дальнейшем способствовать на некачественное выполнение служебно-боевых задач. Также обращаем внимание на их морально-психологическую готовность, нервно-психическую устойчивость. Срочнӧй служба бӧрын солдатъяс вермасны кырымавны Росгвардияын контракт либӧ пырны велӧдчыны ведомстволӧн вузъясӧ. Талун мир пасьтала пасйӧны доброволечьяслысь лун. Комиын матӧ 39 сюрс морт водзмӧстчӧ та нырвизьын. Та йылысь висьталісны Юралысь бердын котыртӧм волонтёръяслы отсалан сӧветлӧн чукӧртчылӧм дырйи. Профессиональнӧй гаж водзын бур сьӧлӧма йӧз висьталісны, мый вӧчӧма таво да мый колӧ на вӧчны. Кыв сета Надежда Бушеневалы. Талун мир пасьтала пасйӧны доброволечьяслысь лун. Бур сьӧлӧма йӧзыс быдлаын тырмымӧн. Комиын 40 сюрс гӧгӧр морт пырӧдчӧны общественнӧй олӧмӧ. Республикаын уджалӧ Доброштаб Республики Коми шӧрин. На региональном уровне функционирует региональный ресурсный центр поддержки добровольчества Доброштаб Республики Коми. Сійӧ пырӧ Россияса волонтёръяслӧн ассоциацияӧ. Уджыс ладмӧдӧма 18 муниципальнӧй ресурснӧй шӧринкӧд. Быдӧнын эм волонтёрскӧй командаяс. Волонтёръяс ӧтлаасьӧны быд тӧдчана проектын. Нуӧдісны карса лӧсьыд гӧгӧртас уджтас серти гӧлӧсуйтӧм. Республикалы 100 во тырӧм кежлӧ гажъясын петкӧдчисны. Уджалісны Дельфийскӧй ворсӧмъяс дырйи. Унджык волонтёрыс — тайӧ студентъяс. Обучаясь в университете, получая профессиональные навыки по тому или иному направлению, Университетын велӧдчигӧн эм позянлун лоны волонтёрӧн. Тадзи тэ матыстан асьтӧ аскиа профессия дорӧ, мыйӧ тэ велӧдчан. Эм позянлун тӧдмасьны уна йӧзкӧд. Воысь во волонтёр лыдыс Комиын содӧ. Том йӧз оз повны кутчысьны татшӧм кывкутана уджӧ. Все мы помним, как активно работали добровольцы в период пандемии, как помогали одиноким людям, пенсионерам, да, в общем, всем, кому была нужна помощь. С начала проведения специальной военной операции волонтёры точно так же откликнулись на акции по сбору вещей, продуктов, товаров первой необходимости. Волонтёръяс ӧні ёна отсасьӧны мобилизуйтӧм солдатъяслӧн семьяяслы. Кодлыкӧ колӧ консультация кутшӧмкӧ юалӧм серти, кодлыкӧ отсыштны колӧ. Том йӧз оз ӧткажитны ни ӧти юалӧмын. Студенты Сыктывкарского политехнического техникума помогли сделать ремонт жене мобилизованного. Сыктывкарса политехническӧй техникумысь студентъяс отсалісны вӧчны ремонт ӧти семьялы. И водзӧ отсасьӧны. Ӧні со вурӧны шоныд толстовкаяс миян военнослужащӧйяслы. Волонтёръяслӧн отсӧгыс пыр колӧ. И збыль найӧ воӧны медводдзаясӧн на дорӧ, коді талун ӧтнас либӧ кылӧ асьсӧ эновтӧмаӧн. Пользуясь случаем, конечно, хочу поблагодарить уже за ту работу, которая проведена и которая ещё предстоит, очень большая. Понятно, что это достаточно долгосрочная история, потому что будут возвращаться наши ребята. Значит, это ещё один будет новый этап помощи уже психологической, реабилитационной. Йӧзыс, кодлы колӧ миян отсӧг, уна. Сӧмын колӧ видзӧдлыны гӧгӧрбок. И не виччысьны кодсянькӧ индӧд, мый колӧ вӧчны буртор. Ӧд сьӧлӧмыд индӧ, мыйӧн позьӧ отсавны. Надежда Бушенева, Евгений Стокос, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал. А ӧні ичӧт здук вылӧ коставлам реклама вылӧ. Кольччӧй миянкӧд. Коми наука шӧринӧ воис 22 том аспирант. Усинск, Ухта, Киров, Нарьян-Мар, Югдын, Москва да Санкт-Петербург. Та каръясысь том йӧз кутасны сӧвмӧдны наука Комиын. Быдӧнлӧн эм 4 во, медым гижны кандидатскӧй. Югыд юраяскӧд аддзысьліс Татьяна Супряткина. Тӧдмавны томлун да мичлунлысь гусяторъяс, та серти гижны кандидатскӧй диссертация. Татшӧм мог ас водзӧ сувтӧдіс биология институтын аспирант Денис Голубев. Талун сійӧ зэв пыдіа туялӧ ыжман да барбарис. Тайӧ быдмӧгъясын пӧ вывті уна сорас, мый мӧрччӧны мортлӧн мичлун вылӧ. В зависимости от количества экспериментов и опытов, которые вы поставили. Колӧ нуӧдны уна эксперимент, опыт, мед заводитны туялӧм. Медводз колӧ чукӧртны быдмӧгъяссӧ. А ӧти тусь туялӧм вылӧ во гӧгӧр мунӧ. Институтлӧн медся нимана туйвизь — лаборатория геропротекторных и радиопротекторных технологий. Таво босьтіс куим аспирантӧс. Все эти ребята, они очень хорошо подготовлены. Ставныс бура дасьтысьӧм йӧз, найӧ помалісны нин бакалавриат, магистратура, тӧдӧны бура английскӧй. Ёна радейтӧны ассьыныс удж, зэв азыма кутчысисны выль туялӧмӧ. Ӧд могыс нюжӧдны мортлысь олӧм и та могысь нуӧдӧны туялӧмъяссӧ. Екатерина Бушманова мӧдӧд курсын на мӧвпыштіс, мый йитас ассьыс олӧм мортлысь дзоньвидзалун туялӧмкӧд. Талун сійӧ кывкутӧ научнӧй группаӧ мукӧд пырысьяскӧд ӧттшӧтш регионса спортсменъяслӧн дзоньвидзалун вӧсна. Читая зарубежные статьи, я понимаю, что... Ме уна лыддя суйӧрсайса литература и гӧгӧрвоа, мый тайӧ темаыс талун вывті тӧдчана. Спортын туялӧны пыдіа мортлысь пытшкӧс вын, и кыдзи видзны тайӧ энергиясӧ колана ногӧн. Том йӧз окотапырысь пырӧдчӧны наукаӧ, сӧмын таво нёль аспирант дорйисны кандидатскӧйяс. Для нас изначально, как и в целом для экономики республики, была... Ми став уджъяссӧ ӧтувтам республикалӧн аскиа лункӧд. Став институтын сідзи уджыс ладмӧдӧма, мед туялӧмъяссӧ позис пыртны экономикаӧ. Том йӧз тайӧ уджӧ ёна пырӧдчыны кутісны. Диссертация позьӧ дорйыны сӧмын физиология институтын, сӧмын тані эм асланыс дорйысян сӧвет. А мукӧд институтъясысь аспирантъяслы уджъяс дорйӧм могысь ковмӧ ветлыны мукӧд регионъясӧ на. Но тайӧ некодӧс оз сувтӧд ни оз повзьӧд. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Олег Костромин, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал. Омӧля кылысь войтырлӧн регионса ӧтмунӧмлы тырис 90 во. Кыдзи пасйис кыпыд концерт дырйи правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь Алексей Просужих, ӧтмунӧм отсалӧ могмӧдны вермытӧм войтырӧс уджӧн, бырӧдӧ налысь мытшӧдъяс да отсалӧ сӧвмыны творчество боксянь. Сыктывкарӧ воліс и странаса ӧтмунӧмлӧн веськӧдлысь Станислав Иванов. Эта дата юбилейная, 90 лет. 90 во — тайӧ зэв ыджыд юбилей. Та мында воын ӧтмунӧм вӧчис зэв уна тор. И миян водзын могыс тырмымӧн на. Чайта да, ӧтмунӧм дыр на кутас сӧвмыны, миян лоас уна на вермӧм. Комиын содісны коммунальнӧй услугаясысь тарифъяс. Помкаыс — инфляция, а нӧшта би да шоныдӧн могмӧдысь котыръяслӧн ыджыд рӧскодъяс. Донсялӧм сетас позянлун уджӧдны да сӧвмӧдны тэчассӧ водзӧ. Та бӧрын донъяс оз содны воысь дырджык. Сэк кості ӧткымын войтырлӧн эм позянлун босьтны та серти личӧд. Коді вермас вӧдитчыны кокньӧднас, тӧдмаліс Елена Хозяинова. Биару, би, ва, шоныд да шыбласъяс нуӧм вылӧ тарифъяс декабрь 1-ӧд лунсянь кыптасны страна пасьта шӧркодя 9% вылӧ. Таӧдз кыпӧдлісны вонас ӧтчыд, июль 1-ӧд лунӧ, но инфляция виччысьӧ 12% мында. Та вӧсна федеральнӧй тшупӧдын шуӧма индексациясӧ вӧчны водзджык, мед коммунальнӧй овмӧс вермис дугдывтӧг уджавны. Сэк кості эскӧдӧны: тарифъяс нӧшта содтасны сӧмын 2024-ӧд вося июль 1-ӧд лунӧ. Причинами повышения, роста тарифов в текущем году второй раз является принятие на уровне правительства Российской Федерации соответствующего постановления. Таво тарифъяс мӧдысь содтісны федеральнӧй тшупӧда постановлениеӧн. Помкаыс — инфляция. Ресурсӧн могмӧдысь овмӧсъяслӧн нажӧткаыс оз вевтты рӧскодъяссӧ. Медым миян йӧзлы коммунальнӧй могмӧсыс эз дугдыв, шуӧма вӧлі кыпӧдны тарифъяс декабрь 1-ӧд лунсянь. Тарифъяс лэптӧм серти бӧръя кыв шуасны регионса веськӧдлысьяс ассьыныс донъяс арталӧмӧн. Индекс роста тарифов в Республике Коми установлен: на услуги водоснабжения — 9%, за вывоз ТКО — 4,5, электроснабжение — 8,9%, газоснабжение — 8,5%. Повышение платы за тепловую энергию дифференцировано по муниципалитетам. Предельный индекс составил 11,4%. Медся ёна содас шоныд. Сиктсаяс элясьӧны, мынтӧны шонтӧмысь карсаяс серти унджык. У нас так всю зиму жестоко. Луздор районын и сідз нин шоныдлӧн доныс зэв вылын. Мыйта нӧшта лэптасны? Помкаыс сыын, мый сиктъясын котельнӧйяс уджалӧны этша йӧзлы, но овмӧслӧн удждонъяс, ремонт, тӧв кежлӧ дасьтысьӧм вылӧ рӧскодыс вывті уна. Да и ломтасыс донсялӧ, та вӧсна и дона артмӧ сиктса мортлы. Комиын ылі сиктъясын тарифсӧ оз лэптыны, сэні донъясыс эз нин вежсьыны 2019-ӧд восянь. Эти затраты на компенсацию ложатся на бюджет с каждым годом всё больше и больше. Бюджетлӧн рӧскодыс быд во лоӧ унджык и унджык. Ми гӧгӧрвоам, мый йӧзыслы вайӧны ыджыд тшӧтъяс. Та вӧсна республика босьтӧ ас вылас компенсация. 15-ӧд восянь тшӧтъяс содӧны, и таво сідзжӧ ковмас содтыны компенсацияяс. Видзам та вылӧ 5 миллиард 700 миллион. Оланпас вынсьӧдӧм бӧрын рӧскодыс содас нӧшта 2 миллиард вылӧ. Тайӧ сьӧмсӧ абу урчитӧма, ковмас корсьны во чӧжӧн. Луздор, Койгорт, Кӧрткерӧс, Сыктыв, Мылдін, Кулӧмдін да Чилимдін районъясын тарифъяс кынтывласны. Сэні и сідз услугаыс зэв дона. Шоныдӧн могмӧдысьяслы сьӧмсӧ вештас республикаса бюджет. Медым кутны донъяс, дона мазутӧн да изшомӧн ломтысян котельнӧйясӧс вуджӧдасны донтӧмджык ломтас вылӧ. В 17-м году реализовали в посёлке Сыня. Котельная работает отлично. 17-ӧд воын ми лӧсьӧдім Сыня посёлокын котельнӧй. Уджалӧ зэв бура, йӧз оз норасьны. Мӧд котельнӧй пыртӧма уджӧ Чикшин посёлокын. Кык важ изшомӧн ломтан котельнӧй пыдди уджалӧ лючки. Сиктъясын да каръясын шоныдысь донъяс правительство вочасӧн ӧткодялӧ. Та вӧсна муниципалитетъясын донъяс оз ӧтмоза содтыны. Стӧч лыдпасъяс йӧзӧдӧма Юралысьлӧн индӧдын. Арталӧма овмӧсъяслысь рӧскодъяс. Нӧшта эм али абу инвестиция уджтас. Шуам, юркарын да унджык карас тариф быдмас 11,4 прӧчент вылӧ. В Сыктывкаре очень была в этом году сложная тарифная кампания. Сыктывкарын ПАО «Плюс» овмӧс вӧзйис инвестиция программа. Сы серти колӧ дзикӧдз выльмӧдны коммунальнӧй инфраструктура. Та вӧсна тарифъяс содтасны 11,4 прӧчентӧдз. Эскам, мый тайӧ ёна бурмӧдас услугаяс. Колян сезонӧ Комиын вӧлі 700 коммунальнӧй виччысьтӧмтор. Медуна Сыктывкарын, Сосногорскын да Вуктылын. Та вӧсна гожӧмнас ва да шонтан везъяс выльмӧдісны весиг планысь унджык. Мӧд во нин шоныдсӧ сетӧны водзджык, сентябрь 1-ӧд лунсянь. Коммунальнӧй системаын тырмытӧмторъяс бырӧдӧм могысь и колӧны инвестиция уджтасъяс. Стрӧитны, выльмӧдны сетьяс, подстанцияяс, котельнӧйяс, ва весаланъяс да ва дасьтанінъяс. Численность жителей, объём потребления у нас существенным образом снижается. Йӧзлӧн лыд чинӧ, а коммунальнӧй везъяс важмисны. Мӧд-кӧ, найӧ вывті вынйӧраӧсь колана серти. И колӧны ыджыд инвестицияяс, медым вужвыйӧн вежны серпассӧ. Рӧскодъяс содӧны нӧшта и сы вӧсна, мый потребительяс оз мынтысьны. Йӧзыслӧн уджйӧзыс коммуналкаысь 6 миллиард. Шонтан сезон колӧ нуӧдны виччысьтӧм лоӧмторъястӧг, мед коммунальнӧй объектъяс уджалісны дугдывтӧг. Та вӧсна и кыпӧдісны тарифъяс. Коми Республикаса тарифъяслӧн комитет чорыда дӧзьӧритӧ, медым ресурсъясӧн могмӧдысьяс эз кыпӧдны индӧм донъяссӧ. Россияса антимонопольнӧй служба сідзжӧ дӧзьӧритӧ тарифъяс бӧрся. Елена Хозяинова, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал. Йиа кар Степан изэрдын восьтасны декабрь 25-ӧд лунӧ. Мед кӧть и кызвын гажӧдчанінсӧ сэтчӧдз дасьтасны нин. Шойччан лунъясӧ сувтӧдісны нин выльвося коз. Пулӧн джудждаыс 20 метра. Вайисны сійӧс Сыктывдін районса Яснӧгысь. Медым вӧчны гажӧдчан карсӧ, колӧ матӧ 400 йи кусӧк. Ставсӧ вӧчӧны кольӧм вося проект серти. По традиции здесь будет каток. Важ традиция серти лоас конькиӧн исласянін. Йиысь вӧчӧм пемӧс да мойдъяслӧн геройяс. Йиа кар сулалас февраль помӧдз. Ставнас Комилӧн юркарын кыпӧдасны 13 тӧвся площадка. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын неуна лымъялыштас да 12 градус кӧдзыд. Инта да Усинскын 11 градус кӧдзыд. Печора, Вуктыл да Чилимдінын кадӧн-кадӧн усяс лым да 13 кӧдзыд. Ухтаын кӧдздӧдлас 14 градусӧдз. Косланын неуна лымъялас да 10 градус кӧдзыд. Мылдінын кадӧн-кадӧн лымъялас да 12 градус кӧдзыд. Абъячойын 15 градус кӧдзыд, Кулӧмдін да Сыктывкарын кӧдздӧдлас 13 градусӧдз. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.